Sam nambat 5, chang 1 pe chang 12 tian. Humhimnâk tuk thungetnâk. Chang 1nâk. Topa aw, ka ut mi hi ngai zal in a, ka taunâk hi za zal in hi. Chang 2nâk. Ka Kumpi le ka Pathian, bawmhnâk ngenin ka aunâk hi, hu ngai zal in. Topa aw, na nêlah thungen ing. Chang 3nâk. Zingsialin ka thungetnâk chu za ci, ni a suah ten ka thu le late na nêl ah hen ing a, na don tuk ngâkin um ing. Chang 4nâk. Sual bawlnâk ah a lungdamtu Pathian hi ma ci, phatngawlnâk chu na nêl ah um tik ma ci. Chang 5nâk. Mi ultungte chu mu thei ngawlin, mi phangawl hemphoh chu hua ci. Chang 6nâk. Zol thusontu hemphoh chu siatsuahin, thisan suah nuamtu le mizol theite chu ningdelh ci. Chang 7nâk. Mah na ven a kho mi na itnâk a nasia lei ta hangin, kei chu na inn sungah tumtung, na biakinn thiangtho sungah nang bia tunga upatnâk tuah na mai ah kuntung hi. Chang 8nâk. Topa aw, ka ngalte tamzet haw ven. Na deih mi bawl tukin kei hupui in, ka zui theihnâk tukin na lam tuang tik in hi. Chang 9nâk. Ka ngalte awnkam chu muantâk viang ma, mi siatsuah tuk bek nuam haw hi. A kam haw chu khan kong hon mi bangin a lei haw chu nal zetin mizol thiam ngangai haw hi. Chang 10nâk. Pathian aw, a muhte chu lawl in a, dantat in hi. Thusia a vaikup haw chu a muhte siatlalnâk ah chang tik in, a sualnâk haw a tam hangin le nang a langpang haw hangin, na umnâk pen vawk tul in hi. Chang 11nâk. Na nêl a humhimnâk a tawktu chu a lung haw dam tuk, lungdamin la sa le leng haw tuk hi. Nangmah a ittute chu hupin, nangmah hangin a muhte chu mi lungdam ngangai mite haw hi. Chang 12nâk. Topa aw, na thu a ngaitu chu muichu pia in a, na hehpihnâk tuah a muhte chu lumphaw bangin hup ci.